Hello. Aji tu moikhan Ngangching Baptist Church Women's Society logore bagan te ahina ase ama khan logore. To takhan bi kene enjoy kuri ase, kena kam kuri ase, etu khan olop short pra dekhai dibo de. Come on. Ye na je ni galai. Ketiri nyi komu yayi nyi naisinyi. Etia he moikhan rest kuri ase de, jai ase de. Khan etu ghas etu ase de. Etu ghas sapha kuribole etu. Pura niche te bi ase, utu tak. Etu tu moikhan Ngangching Baptist Church Women Society la bagan. To yate Women Society, moikhan Baptist Church Women Society yate ahi kena takhan la bagan etu sapha kuribole ahi kena ase. Ghas khan etu khan dikhibo pari ase apni khan yate. Khotom hua nai de, etia bi ama khan, oh, tu niche de guri ase takhan. To takhan, oi! Oh, tate mati ase, moi takhan logore guri jai sabo. Ghas bi eman dangor toh hua nai, hoilebi sabi bishi jungle hoi jai na thaki ase. Moikhan Ngangching Baptist Church Women Society la bagan ase etu. To sabi de, takhan yate guri ase. Finally, khotom hoina khora ase de. Moi bi kam kuri thaki na sob tu dekhabole para nai. Kile ki bi kam kuri thaka para na. Sob tu dekhabole para nai. Do, jo, eman take. Eise, sabi. Etu loi na khora ase de.